Semua, welcome back with me, Renaldi Gilbert, the best channel ever di Manado, bitches. Ah, kita biking video ini yang so pernah kita biking sebelumnya, dan video ini di rating tertinggi di Manado karena yang biking the best channel ever. Kalau yang biking channel lain, ni channel, ni konten ini tidak akan berguna karena channel-channel lain payah, ya. Ya kan tuh. Dorang jago sekali, lebe jago dari kita. Kabarnya, ma gengs ma boy? Kita masih mau makan, ma gengs ma boy. Kita masih, kita masih mau makan, ma gengs ma boy. Jadi bagaimana ngoni pe kabar, ma gengs ma boy? Semoga ngoni sehat-sehat. Yang lagi kuliah mungkin sementara ujian kang, ya toh? Oh, ma gengs ma boy, kita mau bikin ini review meme. Terakhir kita bikin review meme so satu bulan yang lalu, so lama ya. Satu bulan yang lalu kita review meme, ma gengs ma boy. Jadi sekarang langsung jo torang review meme. Setelah satu bulan berlalu, apakah ni meme-meme ini so banyak perkembangan? Depe kata-kata so lebih jago atau nyanda? Kita suka pa ngana, ngana suka pa dia, sedangkan dia yang ngana suka, nda suka pa ngana. Hah? Maksudnya, kita suka pa ngana, ngana suka pa dia, sedangkan dia yang ngana suka, nda suka pa ngana. Oh, biasa itu. Cinta bertepuk sebelah tangan, biasa, biasa. Biasa itu, Ko? Biasa. Biasa. Sabar ya, ma gengs ma boy. Kata orang baku ini. Apa? Nyak makang jo dulu. Makan, kiapa? Tapi channel. Buang dulu sampah tuh supaya nya berumput, jangan lupa buang di mana, Koko? Di mulut kan? Kita mo sayang bagimana? Sedangkan ngana pe hati ada tabungkus deng dia pe doi. Kita mo sayang bagimana, eh? Sedangkan ngana pe hati ada tabungkus deng dia pe doi. Pura-pura nintau jo supaya tu yang jaga bermain di belakang senang. Ih, pura-pura nintau le, karena torang le kwa sama-sama bermain di belakang. Setiap kenangan di Facebook, kita baru sadar betapa alaynya kita dulu. Oh, kalian so tahu dari dulu itu, boy. Kita jaga react dah. Suka bilang sayang pa ngana, mar tako ngana mau bilang kita gila. Oh, kadang-kadang kan begitu tuh. Kalau ngana bilang, "Sayang, gila tu ngana," atau nya, "Mabo stou ngana." Eh, begitu lo tu cewek yang itu begogo. Ada cari dia bilang mabo. Jang beking kita pe cinta jadi sia-sia cuma lantaran orang ketiga. Ih, kita mau bantah, mar kita lia orang ketiga. Iya. Maming cuma babadan di rumah. Kaluar kwa supaya tau tu bagimana pergaulan di luar sana. Aduh. Biar jo kasiang ade, ngana lebe bae di rumah, jang ngana kaluar, mo bunting. Karas pergaulan. Salah ni meme. Ngana memang gila. So tau dia kita punya. Ngana tetap mo bapaksa akang. Aduh, sapa yang bapaksa pa orang punya? Jang brani ngana, kokoe. Ya. Anjing kecil. Anjing kecil. Anjing kecil, eh? Itu lagu, bukan mo make. Anjing kecil. Selamat pagi. Menghabiskan waktu lama di sekolah ternyata nda menjamin seseorang boleh jadi manusia. Apakah betul itu, Ko? Mungkin. Mungkin. Karena nda samua orang itu yang nda sekolah le sukses, iya toh? Yang sekolah le nda samua le sukses, tapi iya toh? Atau bagaimana? Betul. Jadi, depe inti, jangan sekolah. Susah, pusing. Jangan, jang dengar apa yang torang pe kata-kata tadi, jang dengar. Biar ni cuaca somo-somo, mar ni hati love you, love you. Ih, love you apa? Ngana sange, love you. Somo-somo do mengundang seks. Putar bale ngana. Natal itu lebe menyenangkan kalo ngana lewati deng tamang-tamang bae daripada deng paitua nyanda ada otak. Adoh, so kantara yang beking ini parampuang yang saki hati, cowo se tinggal. Jang kase kantara kwa. Talalu kantara ngoni pe alay saki hati. Alah, ini so baraju, ma gengs ma boy. Ta mo bagila kalo ngana pe mama deng ngana pe papa kase jodo ngana deng orang laeng. Gila. Dia mo kaki bagila. Angkat sepeda. Harus sih, men, dia harus bagila itu. Memang dia harus bagila, eh? Nyapa banyak orang kwa gila. Yang gila kwa ngana, bukan tu orang bagila aja. Dari lengkoas torang tau, kalau nda ada dia nyak sadap. Rampa-rampa aja ngana. Makanan kwa nyak rampa-rampa, nyak sadap. Jadi kan ibaratkan kan lebih pasangan lengkoas dan anjing memang. Nda baku-baku sedu, so taturus. Pake jo, yang penting nyak men. Lebih hari ni meme-meme rupa so ada depe perkembangan depe, apa katu, permainan kata-kata. Nda baku-baku sedu, so taturus. Pake jo, yang penting nyak men. Nintau apa yang biking ni hati jatuh cinta pa orang yang nda ada hati. Ih, iyo, kiapa ya ngoni selalu jatuh cinta pa orang yang nda ada hati? Seperti apa yang dialami teman saya ini, ya. Koko Banico, dia jatuh hati pada orang yang dulunya sih ada hati. Mar sekarang masih ada sih. Tidak ada. Oh, tidak ada. Oh. Bukan kita yang bilang, ya. Bangsat kamu. Bangsat. Ih, kiapa di review meme kwa ada torang? Nih, ada kita, Bram. Ada Agnes, ada Desta, ada anu, iya, ada sapa do, dia gondrong, ya? Apa? Bagate? Napa 20? Baku kongkong torang. Tapi kira dia mo tolak, anjing. Apa bagate? Aduh, sorry, neh. Napa 20 baku kongkong? Sayang, kiapa e kalo ujang-ujang bagini ngana pe romantis skali? Ko, kiapa ujang-ujang laki-laki jadi romantis? Ko tau, tanya apa ngana? Karena di saat torang dingin, torang butuh kehangatan. Jadi pukulan romantis dulu, ya. Jadi, for ngoni, cewek-cewek bilang bagitu, mar ngoni le. Malah lengkali dorang yang basain dang. Iya, lengkali dorang yang basain. Torang nentau apa-apa. Iya, tiba-tiba. Tiba-tiba. Ya, di kasus ini dorang yang basain. Iya, no, apa? Ya, sudah terus, iya. Ini tema meme hari ini tentang ujang-ujang. Dia bilang bagini, "Ini ujang bikin ta inga pas ngana bilang suatu saat torang dua mo dapa dua anak." Iya. Ini ujang bikin ta inga pas ngana bilang suatu saat torang dua mo dapa dua anak. Anjing, sakit dari puru. Miskin itu beda deng sederhana. Miskin itu kondisi hidup, sederhana itu cara hidup. Asik skali. Miskin memang sih kondisi, ngana kondisi miskin. Kalau sederhana, ya ngana pe cara, no. Tapi ada sih yang miskin mar dia pe cara hidup kaya. Banyak begitu kok. Cuma di sini intinya torang posisinya torang miskin. Torang miskin. Tapi skali. Memang torang kalau mo akui dang, magengsmaboy, torang miskin sekarang, so stenga mati. Torang pung so siksa torang. Stenga mati, so mo Desember. Bukan masalah tu maitua, kak, mar tu doi. Yang laeng bilang, "Desember ngana so dapa." Sudah semua. Gampang, itu gampang. Itu gampang. Mar, susah, ini tu susah. Heran le, so baku fas deng tamang cuma gara-gara parampuang, nintau tu parampuang orang punya. Sepertinya itu berarti tahu, ya. Cinta segi ampa itu, memang. Ngana, ngana pe tamang, dengan tu laki-laki satu, deng tu parampuang. Sayang, masih bamarah le? Kalau so nda bamarah, manjo so mo pi Mantos. Allah, jang percaya cewek. Masa dia cuma buju pi Mantos? Tuh nah. Minta doi. For apa mo baharap pa ngana kalau tu hari ngana so pernah bikin kita kecewa sampe tapela-pela? Mo apa le, ame jo tu tali koko. Kong se putus dong pe hubungan deng dia, bukan ngana mo apa, ngana le koko. Ih, kalau minum boleh no. Kita itam mar manis, beda deng ngana putih mar panu. Oh, salah. Ngana biar itam, ngana jangan makan puji. Nah, lia kita, kita itam, kita nyanda pernah bilang kita itam manis. Karena biar ngana manis, ngana tetap itang. Koran saja ada kabar tiap hari. Masa ngana pe kabar tumbus pa orang laeng? Koran saja ada kabar tiap hari. Masa ngana pe kabar tumbus pa orang laeng? Aduh. Berarti kan langsung nyanda berlangganan. Sayang, da bapa, sayang? Da mo makang, sayang. Ya, kapa so mo makang? Harusnya kita kase inga dulu, kase munta capat, kase munta. Tu cewek suruh kase munta dulu, kase munta. Mo jatuh cinta pa ngana adalah patah hati paling sengaja. Ih, patah hati yang disengaja, aduh. Pidis. Konto deng bahugel so kurang sama. Soalnya kalau nyanda dapa tahu, beking apa mo mangaku? Paling dia bilang ini dengan dada, depe dada di muka. Kadang konto deng bahugel itu so kurang sama, magengsmaboy. Soalnya kalau nyanda dapa tahu, beking apa mo mangaku? Iyo to, beking apa? Nyanda dapa tahu. Pantas so laeng, so da orang laeng kote? Ye. Jang tatawa kwa, koko. Jang tatawa kwa, koko. Dia tatawa ngana? Kan dia so laeng, tiba-tiba dari yang baik-baik dia so laeng. Kong? Ya, so ada, berarti, orang laeng. Jadi for ngana rasa-rasa Nah, rasa-rasa jo no, kalau dia so laeng, ya, berarti so ada orang laeng itu no, rasa-rasa jo, iyo to. Nyanda mungkin dia talaeng kong nyanda sebab, iyo to. Percuma ngana jadi deng kita, mar ja basenga pa om-om. Wih, frontal skali ni meme. Percuma ngana jadi deng kita, mar ja basenga pa om-om. Frontal skali, bangsat. Baru depe caption ni, om-om pe kemenangan. Om-om pe kemenangan. Jangan lantaran pende, kong ngoni mo operasi kase lebe panjang. Jangan lantaran pende, kong ngoni mo operasi kase lebe panjang. Ah, kita pe pikiran lari ke situ no. Masih berharap dan terus berharap. Lama-lama kita jadi juara harapan. Ya begitu jo. Ya bar, saki kapala kita deng meme. Setengah jam da baku mangada, setengah jam lebe, so mo 1 jam ini da baku mangada deng meme. Jadi magengsmaboy, bagitu jo tape video. Ni meme Manado, bolehlah so banyak depe perkembangan. Atau boleh juga? Boleh. Boleh juga. Bagitu jo tape video magengsmaboy, jangan lupa share, like, and subscribe. Bye, bye, bye. Bye.